መኑ ይእቲ ዛቲ እንተ ተዐርግ እምገዳም ከመ ሠርፀ ጢስ ዕጥነታ ከርቤ ወስኂን እምኵሉ ጸበል አፈው። ናሁ ዐራቱ ለሰሎሞን 60 ኃያላን ዐውዳ እምኃያላነ እስራኤል። ኵሎሙ እኁዛነ አስይፍት ወምሁራነ ቀትል ብእሲ ብእሲ ሰይፉ ዲበ መንቅዕቱ በድንጋፄ ሌሊት። መጾረ ገብረ ለርእሱ ንጉሥ ሰሎሞን እምዕፀወ ሊባኖስ። አዕማዲሁ ገብረ ዘብሩር ምስማኩ ዘወርቅ መንበሩ ዘሜላት ውስጡ ንጡፍ በእብነ ሰንፔር አፍቀሮ ፈድፋደ እምአዋልደ ኢየሩሳሌም። ፃኣ ትርአያ አዋልደ ጽዮን ለንጉሥ ሰሎሞን በአክሊል አስተቀጸለቶ እሙ አመ ዕለተ መርዓሁ ወአመ ዕለተ ፍሥሓ ልቡ። ነያ ሠናይት እንተ ኀቤየ ነያ ሠናይት አዕይንትኪ ዘርግብ። ሥዕርትኪ ከመ መርዔተ አጣሊ እለ ተከሥታ እምአድባረ ገለዓድ። ስነንኪ ከመ መራዕይ እለ ተቀርጻ ወእለ ወፅኣ እምሕፃብ ኵሎን እለ ይመነትዋ ወአልቦ እምኔሆን መካን። ከመ ፍሕሶ ቀይሕ ከናፍርኪ። ንባብኪ አዳም ከመ ቅርፍተ ሮማን መላትሕኪ እንበለ አርምሞትኪ። ወከመ ማኅፈደ ዳዊት ክሳድኪ እለ ተሐንጻ ዲበ ተልፍዮስ 1000 ንዋየ ሐቅል ስቁል ውስቴቱ ወኵሉ መዋጽሕተ ቤቱ ኃያላን ወጽኑዓን። ክልኤ አጥባትኪ ከመ ክልኤ ዕጕለ መንታ ዘወይጠል ዘይትረዐይ ውስተ ጽጌያት እስከ ሶበ ያስተነፍስ ዕለት ወይትሐወስ ጽላሎት። አሐውር ለልየ ኀበ ደብረ ከርቤ ወውስተ አውግረ ስኂን። ኵለንታኪ ሠናይት እንተ ኀቤየ። አልብኪ ነውር ወኢምንትኒ ላዕሌኪ። ንዒ እምሊባኖስ መርዓት ንዒ እምሊባኖስ ንዒ ወትወፅኢ እምቅድመ ሃይማኖት እምርእሰ ሳኔር ወኤርሞን እምግበበ አናብስት ወእምአድባረ አናምርት። አራኅራኅክኒ እኅትየ መርዓት አራኅራኅክኒ ምዕረ በአዕይንትኪ በአሐቲ ንብረተ ክሳድኪ። ሚ አዳም አጥባትኪ እኅትየ መርዓት ጥቀ አዳም አጥባትኪ እምወይን ወመዓዛ ዕፍረትኪ እምኵሉ አፈው። ጸቃውዕ ይውሕዝ እምከናፍርኪ። ሐሊብ ወመዓር እምታሕተ ልሳንኪ ወጼና አልባስኪ ከመ ጼና ስኂን። ገነት ዕፁት እኅትየ መርዓት ገነት ዕፁት ዐዘቅት ኅትምት። ፍናወ ዚአኪ ገነት ምስለ ፍሬ አቅማሕ ቆዕ ምስለ ናርዶስ። ናርዶስ ዘምስለ መጽርይ ቀጺመታት ወቀናንሞስ ምስለ ኵሉ ዕፀወ ሊባኖስ ከርቤ ወዐልው ምስለ ኵሉ መቅድመ ዕፍረታት። ነቅዐ ገነት ዐዘቅተ ማየ ሕይወት ዘይውሕዝ እምሊባኖስ። ተንሥእ ሰሜን ወነዓ ደቡብ፤ ወነዓም ይላሉ። ንፋሕ ገነትየ ለየሐዝ አፈዋተ ዚአየ። ለይረድ ወልድ እኁየ ውስተ ገነቱ ወይብላዕ እምፍሬ አቅማሒሁ። ቦእኩ ውስተ ገነትየ እኅትየ መርዓት። አረርኩ ከርቤ ምስለ አፈዋትየ በላዕኩ ኅብስትየ ምስለ መዓርየ ሰተይኩ ወይንየ ምስለ ሐሊብየ። በልዑ ካልኣንየ ወጸግቡ ሰትዩ ውሉደ አኀውየ ወሰክሩ። ሰትዩ ውሉደ አኀውየ ወሰክሩ፣ ውሉደ በስህተት ነው። ሰትዩ ውሉደ አኀውየ ወሰክሩ። አነ ንውም ወልብየ ንቅህት። ሰትዩ ውሉደ አኀውየ ወሰክሩ። አነ ንውም ወልብየ ንቅህት። ቃል ወልድ እኁየ ይጐደጕድ ኆኅተ። አርኅውኒ እኅትየ ካልእትየ ርግብየ ፍጽምት እስመ ርእስየኒ ምሉእ ጠለ ወድምድማየኒ ነፍኒፈ ሌሊት። አውፃእኩ ልብስየ እፎኑ እለብሶን ኀፀብኩ እገርየ እፎኑ እጌምኖን። ወልድ እኁየ ፈነወ እዴሁ እንተ ስቍረት ከርሥየ ደንገፀት ቦቱ። ተንሣእኩ አነ አርኅዎ ለወልድ እኁየ። እደውየ ያውሕዛ ከርቤ ወአጻብዕየ ከርቤ ምሉኣት ውስተ እደ መንሠግ። ተንሣእኩ አነ አርኅዎ ለወልድ እኁየ። ወልድ እኁየ ኀለፈ ነፍስየ ደንገፀት እምቃሉ። ኀሠሥክዎ ወኢረከብክዎ ጸዋዕክዎ ወኢተሰጥወኒ። ረከቡኒ መዐቅብት እለ ያዕቅቡ ሀገረ ዘበጡኒ ወፈቅኡኒ። ነሥኡ ግልባቤየ እምላዕለ ርእስየ እለ ያዕቅቡ ቅጽረ። አምሐልኩክን አዋልደ ኢየሩሳሌም በኃይሉ ወበጽንዑ ለገዳም እመ ረከብካሁ ለወልድ እኁየ ከመ ታይድዓሁ ከመ ንድፍት አነ በፍቅሩ።